Good morning, everyone. This is Urhobo Bible Reading Platform. Today, I'm reading Matthew chapter 7, verse 4 to 6 in Urhobo language. Ọbe ri Matthew, uyovwi rọye 7, awọ rọye 4 ri te 6. Verse 4. Komavọ wọ vwọ ta kẹ ọrivẹ nẹ, jẹ uvwe rhirhie ivwighrẹ rẹ ẹro wẹn, yẹ ọ wẹn vọnre? Verse 5. Wẹ omeru na, ke rhirhie ivwighrẹ rẹ ẹro wẹn tavwe, ku wọ mrẹ orẹ fiotọ vwo si ivwighrẹ rẹ ẹro rẹ ọrivẹ wẹn no. Verse 6. Wo vwẹ obo re fonro kẹ eranko-o, eyẹ wọ reyọ amwa vwo rhuo esi-i, ayen de ki ayen muotọ, emwa na ke bẹrẹ. Thank you.